Koch, soy chkera. Koch. 1800 cuesta, mire. Lo daba, no sé, 2500, no sé. 2500. No, no lo hace. Ahí me remate, van aquí. Tenía pico con el, no, ya. No, imposible. Aquí anoche el cálara ya que llegaba, no, pero ahí sale el escacho, es por una. Ya venga, te hablaba que cara. No, no. Es una calenta y ya era. Es una estate cual sábado, ¿no? No. Malina pizza ankuni satia calendari pasaba. Ensayari.